Eno Alhou tsa pi akeu hipau, nongu pelo tsakhi ishi ghi Alhou tsa intsipeni chani. Alhou tsa ye itsa kumopu Alhou tsa ye. Ipu ado atukhu do hipau lo timi khamna hiya kuchou ke, hamna hiya kichileu ke pi do la gine. Ikemu nye timi pishi khinya ye, ili khi ka pesü Alhou kisa la sü eno Alhou tsa pi akeu kumo ye. Ipu Alhou tsa lo kuwa ingena atho tipau ka pesü pi akeu sü do shani ye. Tano nongu pelo Alhou tsa chilukeu lo kümgha keu shi nolu peni ke. Eno sü na Alhou tsa pine shi akeu ye kuchou küpülü. Aküpülü ghi keghili shikeu küpülü acheni. Keghili. La, keghili shikeu artificial. Hami ye aküpülü jeko no apa kive kepshikemeni. Hami ye akütsü khanya ye, ampemi shinya ye, alaküp khanya ye, aikim khanya ye, Alhou kikakeme Alhou kümla shikeme ghani. Mumtishi pülükeu ghani. Aküpülü ghi, timishou pükhu ghi, aküpülü pülükeu ghani. Ikemu eno sü na nyu kukho mukho lo pine shi akeu ye, nyu kuchou küpülü pülü ne, ipi tipau pine shi akeu cho. Ke nongu kümtsü tsakhi, it's been in just peni chani. Nongu likhi nongu popu ite ye, Nagami sim, kheto nye chighi shono nyu Alhou tsa pi akeu inya nye cho. Ko ni hipau ka pesü YouTube lo sü pu, timi ju akeu ye kheto nye chighi pu muku shi dolo ju anye. Keghe nongu likhi no ju mo ye wanye, pu kütami kütishi ju anye. Khije na YouTube lono itsa inya ingena, nongu ghi alo tivishi Alhou tsa inya akeu hipau lo küsü ani, ipu Alhou tsa chilukeu lo kümtsü mgha lu peni. Eno question lakhi shi injin chani. Nagami ye kuchou no Christian kemu kea. Nyu kümtsü tsakhi kümsü masa kide. Kuchou kuchou no Nagami ye Christian kemu kea. Nyu no picheni ye Nagami ye akhela, saja akhela, akhe nyu ye Christian kepin. Pui nyu ye Christian state kepani. Christian state kepi timi India lo agha khu kütami kümtsü no tishi nyu kümsü pivi akeu shani. Eno sü na internet lo Nagami pu Christian percentage chukela Nagami ye 87 point something. Nagami ye ghilo tishi Christianity ye tishi ani pi chulani. Ipu eno ithikeu ye Nagami ye kümtsü no Nagami ye Christian ke ipi pichighi nyu ithani. Ikemu kütami asatu kümlami kütami kono ipu nyu gha khulo nyu state lelo ipu nyu timi ju ke ulo kilo nyu kuchou no Christian kükhi khila kemu kea. Christian me banyo no Christian kükhi lo haya pe bu bu sü pie bu sü khime pie bu sü timi pelo o hiye kuchou kuchou no Christian pülü chekemi hiye kuchou no Christian state kela ipi pilan kemu kea. Nyu kümtsü no ithani ke timi khamye khalam kutomo no ighi pu nyu lo cheni shi. Christian state ipi pu, ye, nongu Nagami pu itishi khamu no, ip kimi ai. La. Ike eno enjoy kiwe, nyu kuchou no nyu Christian kemu kea. Nyu no form fill up shikela indigenous certificate la, scheduled tribe certificate la, mom ku yeno ku yeno nyu no Aadhaar card ko lo religion ipi ghana pa Christianity ipi heve keu ghana nyu Christian kemu kea. Paul eno pini shi akeu ye, are we Christian by relation or by religion? Nyu ye ayo kulghem no Christian keo, o nyu ye kuchou kuchou no Jisu Kristo sasü kila kushil kive chono, Jisu Kristo kuchou kuchou no pülü kive chono nyu kipulun kea. Tigma dolo kitha ngine. Nyu ye Christian shipu punu keo, o punu kitheve pu Christian shi kea. Are we born Christian or are we a born again Christian? Nyu ye apunu no Christian shipu punu keo, o nyu ye punu kitheve pu Christian shi kea. Tigma dolo kitha ngine. Ei bo ipo ko tsaki mthana bala, Alhou tsa ipo nyu ye inkit kave kipu mum betha bin ve kipu tipo kuto mai. Ike nyu kom ko pelo eno ta kuno ko dran ngena. Nyu nongu pelo ithipeni shi akeu ye Alhou tsa ipo ye tsaki shipu itheo no right believing will lead to right living. Kuchou küpülü pulao no kuchou kükhi khimla nge. Ike no kuchou küpülü pülü mana ma nyu kuchou kükhi khimla nge. Ye Nagami ye Christian shikeu ampe akhan lo pu shi chapi kane. Nyi simghi Christian shikeu ampe akhan so shiba. Ampe akhan mkup kone shauba. Ikemu nyu ye by birth Christian keo, born again Christian kea. Ti ti bran jane. Nyu kutomo no ishi chul jane. No akhine kiktsü itulu va kema. Ipi chane. Eno pini shi akeu ye, no akhine kiktsü ikhilu va kema. Hikma dolo kitha ngine. Akhine kiktsü itulu va kema. No akhine kiktsü ikhilu va kema. Have you found forgiveness of sin. Ngo, have you received forgiveness of sin? No akhine kiktsü ikhilu va kema. No ye akhine kiktsü itulu va kema. Atsa kinenge. Ino ningule pinisha kiuye. No ye akhine kiktsü ikhilu va kema. Naga kutomo, sim kutomo, no aviu kikze bono no. Nyung ya aki kini mko lo ubu. Alhou ye ki mi kikze kikze mpike no kotla ki. Lai, aki nshi zulo. Aki nshi kana no. Nya akhine kiktsü itulu va kema tiki pitsulo, e kibe kaine. Bible no ku bengya. Bible luku yepangya. Nyungo Bible pulpupu timpulu khaba. Ine shibana ba timpulu ne, paye alokutulo akirin pipsakyu, prophecy pipsakyu pano mo ye tipo pamo. Nye prophecy pul jene, ta ki pita nye prophecy pul jene, nye ki prophesy shi jene. Ike mi no prophesy sha kyung no Alhou tsa Bible ya ye bi we. Bible. Hipau vecheghemla. Ike dongno ina inchun shaghiu ye Alhou tsa vecheo no Bible kiqhilo no nyung kiqhijunge no ye akhine Jisu Kristo no ni khine ghamno Calvary cross lono agha shive bu ina thive ki bu shaghiu pana thive tsike, ina aza kupu ki bu shaghiu pana aza kupu ve tsike. Akhine dimi ya kithe ke ina thiki bu shaghiu Jisu ne thive tsike mai Jisu ne thiva tsake no ye tipo ikhul vage ma? No ye ithul ve agema ebe na ba ya kithika kyo nye. Ithul ve agema, have you found ebe agyu ye? No phange de. Nyunge timne show prophecy ship kubo, tumgup zabi kubo, alo no kim kila zaba nye, tipo no na mo kine shange to no, Bible ni bigiro nyunge te ne shamo ye cho. Akhine kikse ikhilve ama ipi bayu ye Alhou no pau kupu kini ve chono akhine khive zugyu po otsange no ye ikhilve ake ma benge. Ambiu Jisu no pau kupu kini ve chono akhine khive tsai ipi pana akhine kikse po otsange lo no ye ikhilve ake ma? Akupul ve chono ikhilve ake ma? Ita Alhou kümla kumoge, ikümla ge. Alhou no itsüva gige. Ina lunamu, ina kyu lunamu, ina kyu manamu ya sana ti. Alhou ye kimi kisa kisin biga, ti kya ke bu Alhou ye ni khine kono Calvary ne timai. Ke hong ni ngo küm tsuku mo Alhou ne nge shaku moe. Ngono pulang no unanye. O khine ne ngono, ye khine ngono Calvary cross no tira za ge bu, no ne kil mo na ba ye. Nye ikhine khive tsage mu ina punu ngo give cho nye ani sile lo ena. Ti kümtsu engi mo gine. Naga mi Kristo kümtsu mo lo engi mo ge. Kuno kono akhine khitsi pulu pu ikhilve ge. Ikhilve ge mo kono unye shanye. Akini Corinthian mi akyo do 5 ajo 21. Bible la pena ini beni shanye. Lai. E pana bangi kucho yena tipo kumo. Ino kumo pu khu na ba na Bible ki kle kimshil wa ka mana ba ya ta ho ta mo ye. Ne. To na no bela Bible ke chono ki khi bu alo ta ta ki shi e ha chi belo wa a chi bu no ka bi no bela ki khi ben shanye. Akini Corinthian mi akyo do 5 ajo 21 no ba yu ye. Kristo ye akhine kahai. Kumtsi ne Kristo ye akhine kahai. Ye Kristo ye akhine kahai. E Bible le ba. Ikemu nighengu no papesi akhine kulhove tsei. Jisu gapesi akhine kulhove tsei. Paye akhine gahai. Ikemu Alhou no Jisu gapesi akhine kulhove tsegyu ye niu khine pesi Jisu show pukuve tsei. E, ine kamo Bible lo vechoi pa yuta. Tishau no pagdau no nyung pelo Alhou chipiu. Mikucho shilpenye ke evan sim Bible lo. Igem English Bible lo ba yu ye. Tishku vecho no nyung pelo righteous achipi kalpenye ke. Sim Bible lo akchulo no righteous tipo ka bes amikcho pigyu nyung ne tula. Igem kucholo righteous ebana ba ye right standing achipi kalve gyu, right standing with God. Nye. Ike Jisu ikjo dolo tipo kabitsi divine exchange. Jisu ikjo dolo kili vekyu. Akili, kumtsi de akili. Akili vekyu kili vekyu. Ikhne kabitsi Jisu show puku vetsi, Jisu achipi kakulu bes ishow puku vetsi ke. Ningu bo laki tsakin. Kono no Jisu jul ba ke no. Ni akhine mo ba ke. Atsai boy tim kutom na, tim kutom jikka pushani. Igem he kuchoza. Nono ko Jisu pulul va bu nono ko Jisu ikil va ke no, no ye akhine mo ba. Ko ge mu o khine ki bo Jisu show puku ba tsai. You must believe that. No ti pulu masa. Iwe, Jisu akhine kahai, kümtsü na vana shila. Ikemu pa kape sü akhine kulo vetse. Jisu akhine kahai keu huno akhine ighenguno ilhou vekipu shaghi aye. Ni akhine mshaghi na mu Jisu ghenguno ni achipu kalvene. Achipu kalvene. Ntsümshe ipu ti kutashivene. Alhou no Jisu thotsü akhine kahai keu ni khine ghenguno pa kape sü akhine kulo vetse keke. Niu timi ye Alhou no Jisu vecheono akhine shipa niye mu pa vecheono niu achipu kalvene. Betalo. If Jesus can become sin because of me, I can also become righteous because of Jesus. Bukesho. Ina Jisu kile ke tuye ni akhine kumo vai, ipe ayu ye, enye kupukira ike pe amoe. Ike bi ne pe ayu ye, ina timo pe ayu, ina confess, ina shupet mo sha ayu ye, ikhine Jisu pulve tsai. Ena Jisu wachipu kalve ke timo na you should vai, ipe ayu bo pizza pe ayu ye. No, no, Jisu pulani, puro na rogo to nya khnim ke, bi bana ba. That's an insult to the cross. No, Jisu Kristo cross pi tanya. Ko Jisu Kristo ye cross le, bi akhine ko le ke to no, kita ru pa bo shi. Ike Jisu le khine kumla ko shipa ni bi no pula ga ye, pula ga na ba ye, nya khnim ko ba. Akhine jume ya kithep ke Jisü no puai. Askha khau ngo Farasi ni ma aking shikyu nyungno. Achine kila aking shikyu nyungno, Bible le kila. Askha khau na aking shikyu da, Ampeu ni akhine me, Alhou ni akhine me. Ipi ba yo, na khodi ke shi aking shi. Hu, Farasi ye akhek za shige. Nya khamzul chen, nye tish chen la, nye hu bo to ikumo. Kela mbiu Jisü na, kiba dola kikyu na mghal vate. Hu askha khau na mghal vate. Ishi pye. Igi ke nyung na kibo kirin le kim rip kubo, nyung ka akhne mke bi masa kebe ke Jisü tim pye na. Ke Jisü akimla ko shimbi te. Jisü akhne akimla ko shimbi te. Ike mu ko Jisü na nyi akhne akimla ko shimbi age na. No na nyi akhne mke. Epi kyo ko no alo yo jamlo kikishin kibo mgene. Before cross, after cross. Cross zhu, ena cross keu ye, kini va ke. Be thalang ma pine. Kum mo ke nyunga, de, ili kina kutsu bu, de, chini mo no na, a vyu za ba, au be khibin jun ngine. Pu kuma au be khibin jun. Cross zhu bo, the message before the cross and the message after the cross is different. Kitaba. Jisü na akimla ko, akhne akimla ko shive ki thuno no, o nya akhne ke do na kin shikuno enya kwa kire shange, humility. Shila ngi kashi pimsa kana baya. No pulu binya nge. Ike mu no, with confidence. Nye Jesus Christ be tono nya akhne kumo baya bagyo. No ye Jesus Christ no cross lo ki ushive zagina tipo, Jesus je pipi zagi. Ipo ko ikma dola kitka ngine. Ike nyung hibo iti kita shima zagi. Nyung no ishi juniwe. Nyung ye, nyung na achipi kalu nyung ye Jisü Kristo ve chou ni kineke. Ve tanan la. Tim kuto mo na tung sugino, nyung achipi kalu masa. Nyung ni shi masa, nyung ni shi masa, ishi ni kumsa nyum. Bible ne ve ayu ye, Matthew ayu to tsuo, ajo shilktu. Nyung, nisim ye, ado ado le ye, Bible ne ve ayu na mi kyu ve ayu ne. Iu video akha kumtsu kil hange. Pipsa ke ni je ku ke mi ke, ni ke tla nge tipaqo no, iu, ina ka haki group lo ta chat cha na, asta tipaqo ye screenshot che ku iu le kan gitu. Ni ke tipaqo kiki kan ye. Enjoy sha mo ke ne tim na ni pipsa ke tim na, trami tsana pisa na. Satanic wala na tim sakza nge kimi kan na je be. Tipaqo enjoy sha mo ke. Ko ra bro, ashitau ye ko ra bro kim na la. Ikemu Alhou kutana Alhou vilani. Ebu inbukjo ye, tim tipaqo ghengu na kiring chisa. With love, kikim yelan. Alhou kusalo na, panongu bele tishve pe kiring chabo ine. Ikemu, Ampeu, panongu ngiti kakitsilo. Panongu bele rive talbelo. Nina ve thamna na kele niri tishige. Gem no ni bele ve talbe ke, pana bele rive talbelo. Amu ngiti kakitsilo. La, Alhou taibo pana bele ve talbelo, nye panongu na kiring chanye. Alhou yelauno. Wo sha mo gine, misinya mo gine. Kem tsibele ve thalbene, ye kem tsibele Alhou tsai tibene, kuchana mo, Alhou mtsam tana to ku khabir mo ge. Timna kem si yar shalo. Ai sham kum kumoe. Ahne sham kum kumoe, pil ipi pen ka shanye, tish pa moe. Non Alhou tsai tibene, pa no, ai shalo no ka khabir na ipi pen ni nge. Nono Alhou tsa ithivena pai no shipu sala je, nono no ko bevena nge. Kuchou no puru theve ki pe, puru theve ki pe, kushokil pe puvena nge bi bia yu ye. Kem tim ne in bi te pisula. Ketau no na, ai sham kum kuma panna. Ip ki ti bolo pisu ve ke so. Kem tsaka Alhou tsa in chumo po. Ka kum ne ki dai ne na pine ve. La. Ashe, ka bula. Mishi nyang. Alhou tsa ve thano chang ke so. Ike Alhou tsa una lau ye. Revelation ketau ni mo pukam na gine. Ike Mathayo ke do tsuo alo shikütü na mya keu ye. Ike mo atüghüshi Alhou ye kipe ena pa mikucho. Kümtsü na pa mikucho. Kibe mtsau ye his righteousness. Ye sim mtsau kibe mpa talo kitla kütü ve ngecho. Ike pau achipi kakulu ye bine yukucho le pa mikucho mo ye. Amikucho pa mo ye, amikucho pa ke the faithful, faithfulness. Mo faithful chiki ko ka sa. Amikucho pa. Ike Bible la pau original translation le righteous amanye. Achipi kalve yu. Ike atüghüshi Alhou ye kipe ena pau Alhou achipi kakulu tipo phulve paghi lo. O achipi kakulu bia mogine, nyung achipi kalve yu bia mogine. Kimi achipi kamla ke, kuto kuto kapta namu kimi shi kamla ke, tomla ke. Be tala nyo. Ike Bible le bia ke, atüghüshi Alhou ye kipe ena pa achipi kakulu phulve paghi lo bai. Be tala nyo. Tiba mo la kinye. Isaiah lo tsugo bidi azo tsugo lo gish kaniwe. Timu achipi kakulu ye apide lo ksala ki toye bai. Apide ya no bin je. Ni gari is je ni na lo yukuli. Peki je la mo mana yukuli shi is je apilo ksala. Timi achipi kakulu ye apide lo ksala ki toye bai. Ike ti ghengu no timi achipi kakulu mo pu Alhou achipi kakulu phulve paghi lo bai. Timi clear shimala. Timi na view za ke hipau ko kine. Ike view kasi hipau ko iti kita shile masake. Akini Corinthian na ke to pungu ro chigit tinri ba view ye. Tighenguno khuno Kristo kolo khikime lu ye pa ye lo khikithe shivai. Alo shin. Timi khuno Kristo kolo khikime lu ba ye na pa ye lo khikithe shivai. Alo shin. Khuno Kristo kolo khikime lu ba gena pa ye lo khikithe shivai. No lo khikithe shivai kema. Ye. Punu kithe mpi la aku kije bu khonye ge punu kithe vi tivi athape no ba. Kem Bible le bu ye lo khikithe shivai. New aumu, our spirit. New pneuma. Hipau ye akithe shivai ebe. Alo shinne. New ye Adam vechono. Adam vechono irige ko venu ye. Ikemu gro new no Kristo ikil vegena. Kristo vechono new ye. Tari Kristo laumi. The last Adam. Ilewe. Ibo mtsumshe iti kita shimi oniye. Atu Corinthian mi ake to chiru pungu ajo lhobdi punglo. Atu Corinthian mi ake to chiru pungu ajo lhobdi punglo jikelo. Atu Adam itlani, ashekhawa Adam itlani. Kushe Jisu kapes ashekhawa Adam ibya. Kuremu Adam represents the entire humanity. Adam na timi kümtsü zukhu shige. Tihu toi Jisu Kristo ke timi kümtsü zukhu shange. Iti kita shil malai. Adam na akhne shibe ke ghenguno timi kümtsü tire. Atu Corinthian mi akelo chupung azumbu gile ba yuno Adam vecho timi kümtsü tibe ke toi Kristo kolo no kümtsü pukhnane. Bujibalai. Nyung kümtsü Adam ghengu akhne shibe. Tihu toi Kristo vecho no nyung ya chibi kalvenani. Hipau yakuna koto hipau mthana ba nyunga akümsü bini veki pu, pul bini veki pu kutomani. Nyung na akhne shibe ki Adam ghengu no. Nyung na achibi kalun ki ye Jisu Kristo vecho na achibi kalunani. Betalwala. Ike timi khuno Kristo kola ingena nyung ye lo khikithe shivai. Adam ye thivai. Ibu Jisu Kristo no khi thangve ki vecho no. Nyung ki Jisu Kristo no golo no khi thangve ki vecho nyung lo khikithe shivai. Nyung ye the Adam golo no nyung ye kita shivai. Ibu nyung ye the Jisu Kristo vecho no nyung khi thangve ibu lo khikithe shivai. Kami ye Adam no nyung pa boy. Ite ye Jisu Kristo vecho no nyung ya lu li shivai. Nono punu kithe mo na aghena ba ye noi Adam aphe. Nono akhibisi mo ve, nono ayusho mo ve, nono supari chumo ve aghena noi Adam aphe. Ikemu nono punu kithele ana pa ye, no ya Adam kumo vai. No Jisu Kristo vecho na Alhou no ishi vai. Nono akitsi mo ve, nono aishu ve ke, nono punu thema bi kumsi ke lo. No ya shu mo ve agem thai, ikemu no punu thema na agem thai. Kushe, nono Jisu Kristo no ohine ga una aga shi ve ke. Ikhide kümtsü Jisu no pulve tsake. Ipi nono tipau pulau no, no yo punu kithena ne. Ikeda nono supari chumo ve yo nono punu theve ke kuma. Kuma kitashi ma ne. Ke nyung hibo iti kitashi ve na ba ye, nyung ya putsa. Ata to bo ve thake bai. Khakulu ye, kel chegyu kumoe. Kümtsü na bi, khakulu ye, kel chegyu kumoe. He kel chegyu kumoe. Salvation is not earned, it's a gift. Salvation, khakulu ye, ago ke ago, ago bijo ago. Ago. Ifshen mi agyo do kini ado tachelo ne mi agyo ye nunge babine, ku ghengu. Nong ye, akipulu vecho, kupukin lono, khalvai, eno hiye, nong ampi, kaga, lono kumoe. Ikemu Alhou no tsukyu, woke, awoke hi awo gift, awoye khachemoe, awoye kümsana itul chene. Tsagyu ye khipu tsane, ikemu khilu agyu ye kümsena luane. Alhou na ko tsagyu ye kümsena itsane o tsane. Ikemu ako tipau ye panu Jisu ji kabe khibane. Bible ba yu ye, ike khakulu ye, akipulu vechono, nono pulugyu vechono, Alhou no pau kupu kidi vechoni tsagyu, akipulu no ikhilu gyu vechono, no ye khalunane. He kuna clear kini Bible, Bible message ko very clear. Ina pulani, ina pulani, nyunga aye khala denominations küm zapane. Kem denomination khu no mu hipola kitala yu kani. Kusheni nagam nisim ko ye polo, bethala mogela nye tepim nanye. Igem aye khala denomination kuto ma nye kümtsü na salvation is by grace through faith. Ino oveki video lo vana. Oveki ulo denomination Protestant hipo Reformation ikhim bizuye. Nyungye kümtsü Catholic. Nyungye kümtsü Catholic, Roman Catholic shipo tipo vechono. Pa tagyu. Khakulu hipo ri khigyu amena khigyu la. Yi tipo lo shichegini. Igem Martin Luther, hipo vechono Reformation ye luye. Hi achieve kumoi. Khakulu ye, khakulu itu nungyu ye. Alhou kupukini akipulu vecho likine ke. Ipi pigit po vechono Reformation akikili. Nye khala Protestant hipo ipi yene. Ipo tipo vechono nyung ishik nyung ye. Akuko nikta shi Protestant life. Baptist, Pentecost, Presbyterian, maye, denomination kuto mai. Hipoko shi ipi yene. Ipu ishi ita itena. Itena ite chilo kumo. Nyungu akimla na kema sa kana ba te. Ita nyungu ite chile, ita atiu ite chilo ba. Bible vechono Martin Luther no kumone. Akipulu yele, khakulu yele. Alhou kupukini lana gine. Ene ti akipulu vechono, khilku vechono gine. Bible no mtsümshe benge, no kümla no kumo gene, Ephesians na kitu kinya ro tachena mtsümshe benge, no kümla no kumo gene, no na kemke kumo gene. Hi Alhou no tsugyu ago gene, ipi Bible no moi bana baye, pak sana di. Bible no biyo no no ku biye na, tipo o tsana no, o shwa sa gani biye, no no ku biye no, tipo da o shwa sa gani, shwa sa gani. Putu ta gone di. La, ige Bible ish kanye. Ina hi ba yu ko no akimla de ubu kai bi ba gine. Digi tik ta shi bene kipulum gone. Akimla ko to e. Igi ba akimla di boy khal ben yo ko boy. Akimla ye ni we Kristo mi shi be po. Kristo mi ke lo ha ye pe pe ye ma sai di na uktulo va yo mo. Nyunga akimla ve joro nyunga ye, ishiki ve joro nyunga khal ve na ye ba nyunga ve mi ye tishi ba nyunga kushe, Kristo ke khola na khamo nyunga. Ine ba yu ye khaku ye, Alhou kupukini vecho likina akipul vecho na ye khaku ye only by grace, through faith. Ye cho, nsim she. Ike ba akimla ve kushe yu ye, nyungu ye reward ade, reward, gift and reward kitagine. Ago asakhu kitagine. Hipo iti kita shimona ba obvious na be. Salvation khakulu ye ao. Ikemu nono mlakeu vechono ya asakhu ithulu nani, asakhu. Bethalva, asakhu nono kena nishila. Ina pokho gela, ina na khowe na ba nya asakhu ithulu nani shi. Ina kebza popu ina azu, timzu shilo ang no, nya asakhu ithulu nani shebe. Kiti ina kena ngiti. Asakhu ye kena ngini. Bitenya asakhu ye kena ngi. Khakulu ye, kümsau ye. Ibo kitashi maso. Ikona important, ikona khoto do ibo kiwe. Gospel without grace is not a true gospel. Gospel, Alhou kupukini khaikeu gospel ye kuchou gospel boy. Timna niye alwa nchene ba yu ye, huye kubo kyu za ba gil de. Ike mye pure gospel ben. I'm confident. Ni mkya mo gine? Yeah, I'm confident. Bible ne ba yu ye, no na, we. Pulpit lo ngopo, podium lo ngopo, Alhou tsa ba yu, kem ta Alhou tsa mo gine. Kitsa yu, kem ta gospel mo gine. Akikitsa dibo lo Alhou kupukini tsa pimona ba ye gospel kumoe. No pula mo, ino Alhou Bible la pepe bine shengine. Galatian mi aketo 1 azo 6 pinne. Galatian mi aketo 1 azo 6 nungle ba be. YouTube lo inya ike mi ki ba be. No, ini shimo ana hakena mo, no ba be kelo no be thanange. Nyung kumtsine. Nong ye, mtazü kuno, Kristo kupukin lo, nong kulke no, pa phebe no, kitau tsakiviu lo, igho ve akiu no akichikivai. Apostle Paul ne ve akiu no. Alhou no nong kulkiu ye, Jisu Kristo kupukin lo nong kulpane. English Bible pine, English Bible no mtsum shei tunange. Alhou no nong kulpa yu ye, Alhou kupukini grace, grace. Sim talo kupukini apa nyungo ko ti theshula nyumo. Alhou no hile grace, hile revelation, P X S talange. Alhou no nyung kulpa yu ye, pau kupukini, pau grace, charis. Pau charis na nyung kulpa inge. La, charis na nyung kulpa inge ba yu no akizim kuboy. Nya akizim kuboy. Iki ba Alhou no tsanye. Iyano, Alhou no tipolo nong kulpani po, le, nong ye kishpa tsa kiviu kitau lo, nong kikim su kosu va kya. Nong kisha kitau tsa, inyu va kya, nong kisha kitau tsa piu va kya. Apostle Paul bengine, Alhou no nong kulkiu ye pau kupukin lo pau grace lo, nong kulpanye. Tsa kive thalma sa ki nong Alhou kupukin thana ba ye, nong khapur hilim pe thalmo ke. Grace ebe akiu ye nyo tomlai, iki ba Alhou no itsanye. Kimkhum tomlai. Ina doctor shakna, ina reverend shakna, la, ina retired shakna, ina lo kuta lo tabi kim shakna, nyim tomlai. Iki Bible ebe akiu no tomlai, no tomlai na akna mo ina o kupiki ni kape si no itsanye. Ike kupukin lana ro nyung kule. Tipo iki ye. Akjogi gulnan, akjogi gulnan la. O ikono kam ke ke to akjogi gulnan. O ikono chukun chukun to akjogi gulnan. O shuku sala ke to akjogi gulnan. Ikhil yuno, ikhil nge mo ya ti ke to. Bujan la. Ikhil nge mo ya. Ike Bible le ba yu ye. Atu, sorry, Galatian mi aketo lakhi azo tso, phisala. Azo ta chelele ba yu no. Ike mo nyungna ba yu ye apostle mshagina. Akikiti mshagina. Akigini mshagina. Alhou za kiki pije ke mshagina mo. Nyungna, kungu minamu, ya yigil mu kungu mshagina mangine. Kungu minamu, nino nong lau atsa kiu shashu kiu no bida lau shashu aga ye, pa ye angsu shire pelo. Let him be cursed. Nyunga lo za ki pung to mo no, iri mo po, nyugo nyugo shi nyu kukum su wala no lo za ka nyim na. Bible le ba yu ye. Alhou kupu gini kitsi mo po, kitau kitsa gana ba ye. Nyung mo po, kungu mshagina mo, lai. Alhou tsa ipi pu kitau tsa, kupukin sibo kyu tsa kitsa gana ba ye, pa ye angsu shire pelo. Let him be cursed. Utu kin bi de ba ngene. The next verse lagi, ida ki bi ba ngi bi de ba ngene. Pa pela angsu shire pelo. Utu kin bi de ba ngene. Ibo ki ye, gospel eba yu atsa ki viu bo ye, Alhou kupukin kana ba ye, ye gospel. Nono shimo ba ye, nono hibo shimo ba ye, Alhou no ukhal mo ba ye, Alhou no tsachil mo ba ye, ba te gospel mo. La, no to la mo ighi. Alhou yo sho kigha tha mo ni ighi, ighi, ighi. Shuku sala keu kigha leke. Farasi mokuna Jisü lo ayeza ki kila tu kha besi ve, ve ki pithe ma se ke no ku pine. Jisü no nongu na khine kha ke no papa ke na. Atu besi di sho le pure. Kung de pum la vena di. Eh, ni Naga mishage, ni Sim mishage, eh, ni akim thege pu, kuna thange ven jam na je. La, ke me bano ya hypocrites apa ni wa? Hypocrites, Jisü ta bano hypocrites ke. E ben ke mo hypocrites ko ke, Jisü ki zle, nya kizu mo yana pu. Atu di bo sha tu ve pu, u ve le she. Ningo ti shami kyo shina nimo. Lai. Ike, achipi nono to laghi mana mo Alhou no pau kupukini kabe ni tsa yu di polo, nono Jisü sho pulpu ikilo na ba ye. No khalnani. Tipo kabe se Alhou grace kupukini mangecho. Ningu kul gu ye kupukini no kulpa ngene. Ayeza lo kulpa mo ngene, kupukini lo kulpa ngene. Galatian na ke do pumu ajo bidilo. Nyung ta hibo Alhou te pulo shunye. Nong ipa bene. Nong kunoko. Ayeza vecho. Achipi kanye. Pukaputsa anike no. Nong ye. Kristo launo. Kutashivai. Nong ye kupukin lono ikighi vai. Bible tsabengine, ehe, worship amo. Nong kuno kuno ayeza vechono, au ulshidi vechono, achipi kanye pukaputsa anike no, nong ye Kristo launo kutashivai. Kha kuli tulunge ke uno no, olki ukola uno no, kaptsa na ba ye no ye Kristo launo kutashivai, e banya. Eno no ye kupukin no na ikighi vai ba, ikighi vai. Ike Bible na ba yo no kham ndu ye kupukin be chong na ke na nge, kupukin kha ba na ba yo no kham lai. Yu Bible ta mo ngene. Nyung kam chu Bible a khoshi ba nge. Ibo Bible tu ga pus kitsa nge. Bible le ba yu ye, ina chipili kiwa chipi ka kulo no, ina itsumo veke ga uno, ina ishomo veke ga uno, nye khalve ma sa thono, ipi tik dono chekha ye, la, nye khalve nge ga uno, nye, atum na lok sahibo ko shimo ve alu na ye za, kyu tsuma nge na tibo ko pa be kyu ve chono, nye khalve pa na ba ye, no Kristo launo ta shiba ya ba. Em no iko pukin na ne kikla ba. In degine. Ila azala ki betal masa kenge. Kishki gong na ai sam kum ma, sam kum piamo ile, ta pidane. Betal wala. Ike bunu na lo lau, nono kha bu tulinge gong nono ya Jisu Kristo becho, ni kino no ya chipi kalmanye. Kure u kha bu ya u kupukin becho ne. Nono tipo pulana ba ya, no kucho ke pulana ba ya, no bizin chimo ne. No ai shun chimo ne. No shuku salang chimo ne. Ko ko phe nge he ba nge. Ni tim ku lam na shon sha shole pam. Ku she tim kuto mo na ina mo kita. Kra de de pa nge lam. Nono akhne shan sham shalo bi ni ku lam pam. Ighemi ne pa yu ye. Nono aro kubo kin pe jo na Jisu Kristo ko le bo. Nono Jisu Kristo cross kibo no pele na ba ye. Jisu Kristo jla kane. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. Jisu jila akanye binu le peche nye pula moi. Ege no kuto, kuto no Jisu tipo so pula na ba ye. Ina chubo gibu chwa yu, ina chubo gibu chwa yu, chubo gen zikile na ne. I will never be the same again. Nya kile ma kato chikibai. Nya ai kai bo kile na. Nya alo ye tipo ibu chane. Ibu Bible lam sim shake bo ta dai de. Ishe ni nku ko lo, ni ko ni holo, na Nagami lo. Wrong teachings, ni ka be so wrong teaching ma ngi mi ba wrong teaching ma ngi. Wrong teaching aku ko lo ku ke chono. Ethics ku ke chono. Morality ku ke chono. Tradition ka be ku ke chono. Ningu ye tipo lo phanye i kismane. Ni tipo ne. Amlo me kune. Naga lo ta ga ku yela. Hule. Asatu kibla mu kole no kwa ta bide ku tipo ba ina affection na ton. Ibo ni yo kumo yo no agu ku sibe mo bula. Tipo lo ni bi ni yo no ku so shwa. Ibo ita yela ningu no atsa ki yo gospel bana ba ni ga bis heresy bana. E wrong teaching ya mane. Nagami ya, Nagami ya la lo chok chok pilum pigine. Ambia, ambio hesa nge nyung ya. Ampe akhishiva, ampe akhi lo shiva, Nagaland for Christ ke baje. Tibe nyung sa sikhilamu. Tibe nyung sa sikhilamu. La. Ki sikhipa la tibe, aki sikhi nyung sa sikhilamu na ki. Ibu nyung Christian ke, nyung Christian ke pik pono. Ahu Christian. Ibu tishapla, hey, di ya, khapla ngani wa ku ngana na di ba pe to lo. To la mum. Timu na lok sawe ni. Alok saye timu na ni bacha, ni bacha nyum. La, ningu timu lo khan na di. Alho no oi. Bible ve chano oi. Bible le be alo, alho no la. Ini yu kupi kin no khal ve singe. Ini Jisu shopul lo. E o kum la kpa le bi le le. Nuna Jisu pulu vena pa ku khaphe vena je. Bible na bigyu ye John chapter 8 verse 32. La, if you know the truth, the truth will set you free. Nuna kuchou itiba ye, kuchou no khaphe vena je. Kuchou ke pula pula, no kuchou ke khala ngire. Ono kuchou ke pula pula vena ye, ibo ka bese. Akwa mo shi kun kan ke. Alho cha chulve pu, chulve ku, chulve na aki, aki le ke chulve ku ko sima vin chama. O Bible hibo vin, you know we. Ye ni Jisu Kristo ve chana chipi kalwa, you know we. La, ini ikim la uno mo, you know we. Ikim Jisu na pau ku kin ve chana khalva za, you know we. Nye, am bu Jisu na cross lo no, ikhne khve zku nye tipo kyu nye. Shu phelo. Rom, Rom ya kyo chiri, a ro chiri ne ba yu ye. Shu kipe ipo no no, la. Shu kipe ipo yo na kota yu Rom, Rom ya kyo chiri, ro chiri no shu le pe. Shu phe ma sa ke. Am pi o shikim te. O jire uno nya chipi kalwa. Ikim la ki vire uno kuma. Ikemo no cross no, ikhne kive ski ve cho. Nya khne kive ski po ikilwa ne. Nya tipo pula ne. Nya khne mo ba, nya chipi kalwa, ibi pilo. Nono chuchekeu ghi, kajo phelvenenge. Nono shochekeu, nono kisu no tim kum supin chekeu ghi, ha phelvenenge. Asho ya lo keto pu alu yela, akumo kitsitoi, akit kwa kang, ku phelvenenge. Ipela nipela kucho, cho kakakala, kama ki shulvenenge. Ningum tsaki shukanye.